อันนั้นก็ มันโฮ อันนั้นมันแดกนะ มันสอนกัน นี่ละจักใจก็มีหนา แจ๋ว เอา ลอง แล้วว่าเอาลอง แจ๋ว เรียกร้านแจ๋ว ตักไปได้ คนอยากตักไปได้ ตักไปได้ แจ๋ว มันไม่มา เอาแจ๋วไปว่ะ จะมาตุ้ยเลย ไปขายเอาจาก อยู่ไม่ได้ อันนี้ได้แล้วกัน ไอ้ไห้ นี่ นี่ตั้งนี่ก็มีนะ มันเตะกว่า ให้ผมเอาเหรอ อยู่ เอาไปจังหลังอ่ะ เอาออกไปจังหลัง ไอ้ แม่ชีไหวเอ้ย เอาไปขายดอกไว้หมด ไอ้ต้องหวังคนไหนเจ้า เห็นบ้าน หันบ้านหันบ้านไปสิ ของนะ สงสัยเขาจะมาแทง เอ้ย หลวงตา นี่เดี๋ยวไผมาเอาคนนี้ไปเอา กาแฟผู้เองมาแทง มีไผกินเหรอ เอาตังค์ เอาถุงตังค์ หลวงพ่อสู่คนไปที่ เคยกินหรอก เคยกิน เดี๋ยวไว้ในเราได้ใส่เจ้า ตกก่อนนะ ใช่ ใช่ เลย คนเอา คนผู้ช่วยไลฟ์เหรอ ฟังดีไอ้นี่ ครับ อันเจ้ามาช่วยตึง อยากมาช่วยตึงก่อนอีกอะ เอาแบบปางให้หนูเนี่ย เอาแบบปางชุบ ไผปอกแหวะ จายนะ นายก็ เขามันนั่งเอ็กคนก็ ใช่ กูกันมันกูน่ะ ซึ่งบวกเงานั่ง จับไว้ดีเดียว เปียกแล้วตกกว่านี้ เราได้ใส่คันช่วย อย่าไปกาวีหลายนี่ ก็จังขับเนี่ย เราได้ใส่คันช่วยเขาพวกนี้ กาวีหลายใช่หรือ โอ้ หน่วยน่ะ เสียงไม่ค่อยแบงเลยนะ ถ้าช่วยนี่คือจังขับ เสียงไม่ค่อยแบง เมื่อตี้เนี่ย หังอ่ะ เมื่อเฝ้ากันไว้มันจะอือ ก็เมื่อขับตี้เนี่ย เมื่อเฝ้ากันไว้มันจะอือได้ เฮ้ย ดียาวพอเพียวเจียงจะอือ เดี๋ยว สิบคนลูกคนนาทีคนหนึ่งเขาใจ